Skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong mma mpha, Mizoram, Tripura, Assam, je thing zaga tongnai nai ye tongnai no khakchangmo kauma saphi ou. Tini yo ang nrao no sa ye khnarimo le bo se, skang phuh wo chung joto simo dei khe ye Burma ni ching ye chini Bru gbangma khaih ye phainai rao ni kautma chung joto sipai ha. Are pho taoh khe taoh wo khe brao brekhe tongpai, brekhe chápai, abo ni khupor si ya ongpai thanngmo ye tini yo ang nrao joto ni buskang wo sa ye khnari mchuphi ou. Akhe gbangma brouh sungphi ou, taoh le brekhe tongpai hala, brekhe chápai hala hing ye. Abo no se tini yo ang sa ye khnari mchuphi ou. Are ong ba ye tini khe tini jora wo le brao brekhe tongpai hing sing khe, taoh le Korthing Dei hingma para wo wa ni nouh khe pho tang ye brao nouh jora le mai ha taoh wo khe. Are pho sorkari ni ching ye mungha mairong mai kha, abo dei khe ye free baohmo taoh jora brao mai ya khong ye tong ou. Abo khuiphi ye Burma ni ching ye phainai chini Bru khui ye tre scam rao, nung phi sna scam sonang sonang khe nma painji rao pho no khaihbipai ou. Are pho abo scam sonang sonang khe nma painji, tma jama so painji le ang sa ya, simai ya. Are pho scam sonang khe nma painji rao Burma ni ching phainai rao no le scam rao no brao scam ching scam khanglai ye abo dei khe chári ye toinglai ou. Are pho abo scam khanglaimo brao samha je maithing ni mairong bai kha thum ye khanglaimo le chini Bru le ma chá ya. Akhe taoh wo chini Bru rao le brekhe ye chápai nungpai ye tongphi sing khe, bo Korthing Dei hingmo para akhe Lunghaohka hingmo para jang, Longtlai district khaoh bai ni, bo chini Bru para rao se, brao se salboi salboi khang ye, mairong bai kha khang ye bodei khe chári ye tonglai ou. Hing khe brao ni kutai patlong, kutai pusaoh thuatma pho, boro para ni brouh rao no khang ye thuri kainri khe khe ye toing ou. Hing khe, nrao video pho nuh nai, Bru Baptist Broidol hing ye nai rao, brao kutai pusaoh rao khangri ye, abo dei khe thuri ou, abo dei khe tre tre rao pho no khanglai ye tong ou. Hing khe taoh khe taoh wo, Mizoram wo, Aizawl wo pho chini Bru je mthoh khe tongnai rao pho no bo ni panda hing ye rangkhau poicha pho no khanglai ye, are pho tini taoh wo ang bo khupor banao tong phuh le, abo le maisao ya khou hing ye ang khupor mai ou. Hing khe taoh wo Mizoram sorkari bo chini Burma ni phainai Bru rao ni baoh panda wo refugee ID pho no banao naima hing ye taoh wo banao ye tong ou hing ou, hing khna ou. Boro wo bo refugee ID banao pai khe mairong mangna rao de mai no abo le samai ya, are pho taoh wo jora le refugee ID banao lai ye tong ou. Abo dei khe ye sorkari haba lamo le abo dei mang no ong ye tong ou taoh wo jora le. Hing khe brao chá nung ye tini joto suh tongmo le je bo Lunghaohka para bai Korthing Dei para rao khang ye chárimo jora se ong ye tong ou. Hing khe brao le bsa jora wo bodei khe sroh le khang ye chári toing mi nai. Bo sitham broi ba bodei khe le par le chári mai ya, sorkari bo tini jora le nangkhruh ya khong ye tong bai ye. Tini Burma ni phainai chini Bru rao khatung sungha khe ongpai ye tong ou. Are ong bai ye, chini Bru Mizoram, Tripura, Assam wo tongnai rao tini chung aro wo phai ye bo Korthing Dei para wo se phai ye kutai pusaoh mairong rao se chung rimai ya phinang pho, rangkhau khau khau noi tini nrao yak chuhmo jora wo nangkhruhmai sing khe ye nangkhruhmo pho no ma saingphi ou. Brekhe nangkhruh nai sing khe, bo aini video ni link tola wo ang brao ni account number joto suh link ri nai. Aboro wo nrao Google Pay bai de ha, tini PhonePe bai de ha, transfer rimai ou hing ye ang joto nrao no siri mchuphi ou. Hing khe taoh wo brao brekhe tongpai chápai bai je nangkhruhnaimo ni video pho tini yo ang nrao no saphung chu ou, abo nrao naimai nai hing ye siriphi ou. Are ong bai ye thaoh souhmo ang samchumo le Aro bai ang thaoh souhmo samchumo le, bo sorkari free mangna mairong baoh ya ksung hao le, bo Korthing Dei para bai Lunghoka para rao bsa khang ye chárimai ni, chini Bru le je thing tongnai pho gorib srongmo dei ong bai ye, Mizoram, Tripura, Assam tongnai rao ang tre hakchaih mchumo le, chung je mai msing rangkhau dei poicha dei khe pho. Bo tola ni description link tongla wo ang account detail ri nai, aboro wo chung transfer mai ong hingmo no chung joto si tongmai sing khe ham nai hing ye ma saphi mi sei, hing khe taoh video nailai mai ou brao, brekhe tongpai brao ni nouhhuh rao le nma. Ako nama san le.